समदिरकुन राम राम। नेंड बेहंकी बाई सोबते पेनना दिनाम वाता। इगे बेहंकी मीरे मासी मंता पेनकु। सटी महीना ता बेहंकी भीमल पेन, पूस महीना ता बेहंकी जंगुबाई पेनकु। इगे बारी ते बेहंकी मिसड़ी मंतांग इंजे पूस महीना ता तेहतेरु। इगे बेहंकी इंके सिडम बापुराव दादना भीमल पेनक मंता। कुमरा गंगु दाना राजुल पेनक मंता। कनका राजु दादना बेहंकी गिगिरी राजुलके मंता ओन गगिरे। नेंड बेहंकी बाई सोबते पेन तेतंजे सेलर तका वासी बेहंकी पोहे मुरे वारसे मंता। बोन गिरिंगे पेन तेतते कुसी मनांता पेंदी। निम चतुला गाव गड़तुन सुड़वल नियांदी। निमेटे पेदल बेहंकी समदिर सुड़वलिन मिराट आंदीट। गाव गड़तुन कापाड़वलिरु। नेंड बेहंकी कई जोड़ी कीते बगमुते गी वायवल निम्मे। नेंड पेन तेतेते बोरे सरी सोनवल गिरे वासी काल करसी दांतो। नेंडु पेंदुन सोंग मनो, मानम सोंग मंदर बती पेंदुन बताई सेले। बसकेड़ गिरे नेंड पेंदुन बताई सोंग सेले। नेंड वरोर मानल तपु कीतो, तो चचलो जयनुतुन डुंडुस्ते ते अद बताई डुंडुस्तेर इंजर हाने सेले की सुधरे माता अद दातु समदिरे चोकोड़ मंदना। मनल वेरिन नावर नीवर सोत पजा बोनुर बोरे आयुर। पेंदुन सोंग बताई सेले मायनन मंदर बती। मोदडल बेहंकी तोत्तल बेहंकी मीरे मासिकुन पेंक तेदोली कांदु। कुसिते समदिरे बच्चो सोबते बेहंकी रचता वासी ताना जलसा कीवाल सोबते इरुवाल पेंदुन। नेंड बेहंकी तादल तमु दातु मनकटु मिरुन मिसड़े आसिकुनु मा गाव गड़ातुन सूड़कटिन वलिक पेन कांदु बाई सोबते। बातल गिर मनिंग बती बवे काम सीयों दादा नेंड मनल वेरिन समदी मावा। सोत पजा बताई सेले। बचलगी मनी बदगिर पेन मनी समदी मावांगे पेनकु। नेंड नावा पेन इनवलाई समदिराय पेन आंदु। पेन बोने बताई इन्नो। पेनु नेंड बोने बताई इन्नो। नेंड ना गाव गड़ातुर समदिरे नावुर तादल तमु सेला तका समदिरे चोकोड़ मंदना। उरकुन सायसी तुरसी सीवल नीवा आंदु पेंदी। नन्ना ना विनंती इच्चोरे, नन्ना नेंड गाव गड़ा तलगिर अब्री मनकते नावु नेंड रोन रचा तक इंजरे नन्ना नावा इंके नन्ना अब्री मंतोन ते नावुर समदिरे चोकोड़ मंदना इंजरे ना विनंती मंता। समदिरकुन राम राम। जय जंगुबाई, जय पेरसा पेन। बेतांग इंती। दिसो। दिसो। इंती रिका। काम करते पिया लगे। डोल के पाए में। संस्था तलके। निंदान तो बतलो इंती। हाँ, पुला से मन। होते, होते तो टीवी टाइम पर। हाँ, राइट, वो तवार में।